Agus fàilte gu Seòmar 27. Tha seo an rud a tha daoine a' faighinn roimhe sin a' tighinn agus a' bhliadhnaicheadh mu rudan a tha a' cur dragh orra. Tha dol a bhith ceithir daoine bho Bhaile Dhubhthaich an-diugh. Tha an ceud duine dol a bhith Duncan John MacLeod bho Fearn, Eilidh Kitchen bho Bhaile Dhubhthaich, Lexi Clark bho Bhaile Dhubhthaich, agus Bella Williams bho Ghoillspidh. Tha an ceud duine againn dol a bhith Duncan John. Duncan John, am faod thu tòiseachadh aig a' bhliadhna a th' agad? Tapadh leibh. Tha gràin orm mu dheidhinn daoine a tha ag argamaid 's a' gearan mu dheidhinn a h-uile rud, agus tha e cho droll. Tha fios agad an seòrsa, nuair a tha beachd mhath agad no post air YouTube no rudeigin mar sin, agus a' mhionaid a dh'fhosglas tu do ghob, tha na daoine sin a' gearan 's ag argamaid mu dheidhinn e. Agus tha e bith ged nach do dh'fhosgail thu do bheul, agus tha iad a' gearan 's ag argamaid nuair a choinnich iad beachdan ùra. Tha e dìreach sgriosail, chan eil clue agad ma tha iad a' dèanamh beachdan ùra, no tha iad dìreach a' gearan agus ag argamaid, dìreach airson an craic. Agus cha bhi clue agad dè nì thu leis iad. Uill, bha sin uabhasach math, ach carson a tha argamaid, sin a tha argamaid. Tha sin math, chan eil, tha math double standards agad. Ach tha an ath duine againn dol a bhith Eilidh. Eilidh, am faod thu tòiseachadh aig an argamaid agad? Tapadh leibh. Tha gràin uabhasach mòr agam air daoine sean ann an càraichean, gu h-àraidh nuair nach eil iad comasach air dràibheadh gu sàbhailte. Tha iad nan cunnart mòr do dhaoine eile air an rathad, oir gu tric chan urrainn dhaibh faicinn gu ceart thairis air a' chuibhle-stiùiridh. A bharrachd air sin, chan fhaic iad dad gu soilleir mura bi speuclairean orra cho tiugh ri uinneagan glainne dùbailte. A bharrachd air seo, chan eil iad mothachail air na tha mun cuairt orra, agus tha sin a' cur beatha dhaoine eile ann an cunnart gach turas a thèid iad air an rathad. Uill, tha speuclairean agad, cò am dùbailte fhèin cuideachd. Tha an ath duine againn dol a bhith Lexi bho Bhaile Dhubhthaich. Lexi, am faod thu tòiseachadh aig a' bhliadhna a th' agad? Tapadh leibh. Tha gràin agam air stuth feminine hygiene a cheannach. Air sgàth stèidheachadh a chiallaidh, feumaidh mi faisg air 4 not a pè gus an stad a chur orm bho fhuil gu saor. Tha sin craicte. Faodaidh cuid de tampons no padaichean saora a bhith uabhasach dona. Mar sin, feumaidh tu na feadhainn daor a cheannach, ach tha iad cus. Ceart gu leòr, gheibh thu padaichean is tampons an-asgaidh ann an cuid de na h-àiteachan, ach chan eil iad an-còmhnaidh ann. Uill, chan eil mise a' bhàrr mu dheidhinn a-nis, so, yeah. Tha an ath duine againn dol a bhith Bella. Bella, am faod thu tòiseachadh aig a' bhliadhna a th' agad? Tapadh leibh. Is gràin agam air rothaireachd gu ìre mhòr air sgàth 's gu bheil e cho puing mura toil leat e. Tha e fallas, sgìth agus a' sgrios anama, a bharrachd air ma tha thu a' dol sìos cnoc no air rathad rèidh. Ma bhios tu cosg cus aodach, bidh fallas is grèin ort, agus mura h-eil thu a' caitheamh gu leòr, bidh cus fuachd ort. Tha e a' toirt ro fhada agus tha e uabhasach daor. Tha cunnart mòr ann airson thubaistean agus 's e dòigh mì-chofhurtail airson a siubhal. Bidh buaidh air an aimsir cuideachd air cuin thèid thu a-mach air am baidhsagal agad. Ach carson a bha thu a' cycling an seo an-diugh, ma-thà? Tapadh leibh airson tighinn an seo an-diugh. Tha an dà dhuine a' dol gu Seòmar 27. Tha dol a bhith Lexi agus cò bhiodh, cò bhiodh? Bella. So tha an rudan sin a' dol gu Seòmar 27. Tha an ath bhliadhna a-nis rud diofraichte air a' fhilm sin.